खला जि नेपाः पार्टी नं दुजः खः, तर नेपाः पार्टी नां नं जि नवाये मखु। नेपाः पार्टीगु चाहिँ नकतिनि जि पुष्पजिं नं खँ ब्वलंकल कि गु उके नं जिगु असन्तुष्ट हे खः। व जि पुष्पजि लिसे जिगु राय चाहिँ एकदमै मिले जू। छाय्धाःसा चिकु झारौं खँय् चाहिँ नेपाः पार्टीगु चाहिँ संविधान त गु आप्याव संविधान त लगभग सहमत याःगु खने दु। तर उके जिगु एकदमै असहमत। अय्‌या जिमिसं चाहिँ गु CC मिटिङय् नं जि एकदमै असन्तोष प्वंकागु खः। आः रोयजुल आः नायः उके चुके लाना च्वंगु दु। अय्‌या जि उके चाहिँ यक्व चाहिँ जि खँ ल्हाये मखु। आः मेन खँ चाहिँ अय्‌या आः थुकेत चाहिँ झीसं दबाब बी माःगु दु। नेपाः पार्टी धकाः नेवाःतय् हकया लागि रे वःगु दु। तर चाहिँ गुबलें चाहिँ बाबुराम थाय्, गुबलें गन, गुबलें गन जुया च्वंगु दु। अय्‌या चाहिँ उके चुके लाना च्वंगु। आः मेन खँ चाहिँ जि बौद्ध विहार संघ अन्तर्गत धाये। आः नकतिनि जिं आः थ्व फुक्कगु गु चाहिँ झी स्वायत्त दिवसया गु चाहिँ झी नेवाः प्रदेशया सिलसिलाय् चाहिँ कार्यक्रम न्ह्याकादिउ दु। यक्व यक्व बांलाः, यक्व यक्व मतलब चाहिँ जिगु नं बौद्ध विहार संघपाखें थुके एकदमै समर्थन याना। अले नाप चाहिँ जिं धाये चाहे जू छु धाःसा नि फुक्कगु बियाव चाहिँ न्ह्याक्व तक्वया छ्यां फुक्कगु धात्थें धायेबलय् लासा मल्ल धायेन धाव चाहिँ थ्व फुक्कगु एकदमै विशेष महत्व खः। छाय्धाःसा न्ह्याक्व तक्व झीगु संविधान पिहां मवःनि, फुक्कगु रे पिहां वःनि झीगु चाहिँ सहमति मजू किसिमं पिहां वये धुंकल धाःसा थ्व अवस्थाय् झीसं आवाज बुलन्द मयात धाःसा गुबलें यायेगु? मखुसा ला झीपिं हानं चाहिँ लिपा हाला जुइगु जरुरत हे मरु। यदि फुक्कं एकदमै बांलाक, एकदमै आकर्षक जुइक, एकदमै दबावमूलक जुइक मनूत म्याक्सिमम वइ किसिमं यायेमाल। तर थुके चाहिँ छु धाःसा नकतिनि इतुम्बाहालय् यायेगु धइगु चाहिँ थ्व जिगु आः हे मनस्थिति दु नि, भचा चिरं थें च्वन छु। इतुम्बाहालय् यायेगु मिले मजू झीसं। यायेगु खःसा बसन्तपुरय् यायेगु नि माः। झीसं त न्ह्यागु चिजं चाहिँ धइगु आकांक्षा दिउ, बांलाक आकांक्षा तयेमाः। इतुम्बाहालय् यायेगु धइगु ला चिरं थासय् जुल, खः चिरं थाय् धइगु मखु। तर गुबलें चाहिँ न्ह्यागु चाहिँ झीसं बसन्तपुर यायेमाल, उके लागि म्याक्सिमम झीसं चाहिँ प्रचार यायेमाल। अन नाप चाहिँ अन व चाहिँ मनूत हया प्रदर्शन जक याये मखु। गरिकि थौं हे पत्रिका पिहां वल 25 वटा संविधान संशोधन याये लागि चाहिँ 25 वटा बुँदा तये धुंकल धाःसा झीसं नं छाय् बी यंके मखु? झी थ्व हे स्वायत्त मंकाः संघर्ष समितिं नं थन अन वनाः चाहिँ झीसं मागपत्र ब्यूवनेगु लागि छु यायेगु? व नं चाहिँ झीसं यायेमाः। खालि अन शक्ति प्रदर्शन यानाः चाहिँ अन झीसं भाषण जक याये मखु कि, गुगु थासय् खः झीगु माग नं तये यंके माल। नाप चाहिँ मेगु खँ ल्हायेगु छु धाःसा नि, झीसं थुके मनूत अप्वः म्याक्सिमम वयेमाल। अन नाप चाहिँ येँ जक छथाय् छथाय् जक मयासें यल ख्वप, कम से कम येँ यल ख्वपय् स्वथाय् ला कम से कम जुइमाल। व जक धइगु चाहिँ न्ह्यासां थ्व बांलाक ज्या जुइमाः, थुकेत चाहिँ झीसं पुगीमाः धइगु जक धारणा का। धन्यवाद।